श्री राम जय राम जय राम श्री राम जय राम जय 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 जय राम सीताराम बोलो सीताराम सीताराम बोलो सीताराम राधे श्याम बोलो राधे श्याम राधे श्याम बोलो राधे श्याम सीताराम बोलो सीताराम सीताराम बोलो सीताराम राधे श्याम बोलो राधे श्याम राधे श्याम बोलो राधे श्याम सीताराम बोलो सीताराम सीता सारे बोलो। बोलो सीताराम राधे श्याम बोलो राधे श्याम राधे श्याम बोलो राधे श्याम श्री राम जय राम जय जय राम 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 नमः शिवाय ओम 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 नमः शिवाय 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 ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय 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 ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय रामेश्वराय सोमेश्वराय रामेश्वराय सोमेश्वराय रामेश्वराय सोमेश्वराय रामेश्वराय सोमेश्वराय नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय रामेश्वराय मल्लिकार्जुनाय रामेश्वराय शिवाय, ओम नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। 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 रामेश्वराय महाकालाय। रामेश्वराय महाकालाय। रामेश्वराय महाकालाय। रामेश्वराय महाकालाय। नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। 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 रामेश्वराय ओंकाराय। रामेश्वराय ओंकाराय। नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। रामेश्वराय भीम शंकराय। रामेश्वराय भीम शंकराय। रामेश्वराय भीम शंकराय। रामेश्वराय भीम शंकराय। नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। रामेश्वराय बैजनाथाय। रामेश्वराय बैजनाथाय। रामेश्वराय बैजनाथाय। रामेश्वराय बैजनाथाय। नमः शिवाय, नमः शिवाय। नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। एह् अस 12 ज्योतिर्लिंगें दा कीर्तन करा दे आं। द्वादश ज्योतिर्लिंग शिव पुराण च दस्से दा ऐ। प्रातःकाल और सायंकाल। प्रातःकाल होंदा सवेरा, सायंकाल होंदी त्रकालां। प्रातःकाल और सायंकाल जो द्वादश ज्योतिर्लिंगों का कीर्तन करता है, ओह्दे सत्त जन्म दे पाप खत्म होई जंदे। सत्त जन्म दे पाप ओह्दे खत्म होई जंदे, जेह्ड़ा इʼनें 12 ज्योतिर्लिंगें दा कीर्तन करे। तो एह् यज्ञ बी रुद्र ऐ, शिव जी दा यज्ञ। अज्ज सिर्फ भी पैह्ला दिन ऐ। अज्ज कर्म बड़ा, में सिर्फ सूचना गै देनी ऐ। अज्ज सूचना देनी ऐ ना, केह्-केह् सूचना ने इस यज्ञ दियां, क्योंकि पैह्ले दिन कर्म बड़ा, बड़ा। पर चलो, सत्त ज्योतिर्लिंगें दा तुसें कीर्तन कीता, चार होर नौ पैह्ले करी लैओ, फिर सूचना देना। रामेश्वराय त्र्यंबकेश्वराय। रामेश्वराय त्र्यंबकेश्वराय। रामेश्वराय त्र्यंबकेश्वराय। रामेश्वराय त्र्यंबकेश्वराय। नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। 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 शिवाय। नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय। नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय। नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय। रामेश्वराय नागेश्वराय। रामेश्वराय नागेश्वराय। रामेश्वराय नागेश्वराय। रामेश्वराय नागेश्वराय। नमः शिवाय, नमः शिवाय। नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय। ॐ नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय। नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय। रामेश्वराय मल्लिकार्जुनाय। रामेश्वराय मल्लिकार्जुनाय। नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय। नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय। ॐ नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय। नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय। रामेश्वराय केदारनाथ आए। रामेश्वराय केदारनाथ आए। रामेश्वराय केदारेश्वराय। रामेश्वराय केदारेश्वराय। नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय। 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 रामेश्वराय कुशमेश्वराय। रामेश्वराय कुशमेश्वराय। नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय। ॐ नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय। नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय। ॐ नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय। शंकर भगवान की जय। तो एह् होई गे 12 ज्योतिर्लिंग। इंʼदा कोई सवेरे नां लेई ओड़े, तरकालें नां लेई ओड़े, सिर्फ नां गै लेई ओड़े इंʼदा, सत्त जन्म दे पाप खत्म होई गे। एह् शिव पुराण च लिखेआ। तो एह् जग जेह्ड़ा ऐ, रुद्र जग ऐ, शिव जी दा जग ऐ। एह् पाप खत्म करने लेई बी अस जग करन लगे। पाप केह् करदे? बंदे गी गरीब करदे। पाप केह् करदे? बंदे गी रोग लाई ओड़दे। पाप केह् करदे? बंदे दे घर कला-कलेश पाई ओड़दे। पाप केह् करदे? बंदे दे मन गी भड़काई ओड़दे। शांति नहीं बंदे दे अंदर होंदी। एह् जग कैह्दे लेई करना असें? कलयुगी लोक आं अस। साढ़े कोल पैरा-पैरा पर पाप होंदे। एह् जग इस लेई अस करने आं कि साढ़े पाप घटन, सानू शांति मिले, सानू सुख मिले, साढ़ी तरक्की होवे, साढ़े बच्चें गी अच्छे संस्कार मिलन और साढ़ा जीवन जेह्ड़ा ओह् अच्छा जेह्ड़ा बतीत होवे। इस लेई असें यज्ञ पूजा-पाठ करना। एह् पूजा-पाठ, जग इस लेई गै कीते जंदे। तो दिक्खो, पिछले साल एह् जग होया हा पैह्ला, एह् दूआ जग। भगवान दी कृपा कन्नै, बंदा कुछ नहीं करी सकदा। एह् देवी-देवते, गुरु लोक, संत लोक और भगवान दी कृपा कन्नै, इंʼदे आशीर्वाद कन्नै इʼयै नेह् अच्छे कर्म बंदे कोल होंदे। असें किʼयां पता लग्गे कि साढ़े उप्पर भगवान दी कृपा ऐ? कि जिसले थुआढ़े कोलों कोई अच्छे कर्म होन ते समझी लैना कि थुआढ़े उप्पर भगवान दी कृपा ऐ। थोड़ी वाज दी ईको माड़ा जेहा घटा। जिल्ले साढ़े कोलों अच्छे कर्म होन ते समझी लैना साढ़े उप्पर भगवान दी कृपा ऐ, साढ़ी बांह् जेह्ड़ी भगवान ने फड़ी दी ऐ। जिसले बंदा अच्छे कम्में कोलों दूर होई जाए, व्यर्थ समां बंदे दा बर्बाद होआ दा होए ते समझी लैना मते पाप आई गे न जेह्ड़े सानू अच्छे कम्म कोलों दूर करी बैठे। और अच्छे कम्म जेह्ड़े, नेकियां, परोपकार गै इंसान गी सुख दिंदे और पाप बंदे गी खोखला करी ओड़दे। इस करियै एह् दूआ जग ऐ। भगवान शिव जी दी कृपा कन्नै, देवी-देवतें दी कृपा कन्नै, गुरुएं-संतें दी कृपा कन्नै दूआ जग असें शुरू कीता। पिछले साल इक होआ हा, एह् दूआ अज्ज नौमी आह्ले दिन शुरू होया। जिʼयां भगवान दी इच्छा होए। जिʼयां अरनिये जेह्ड़ा आश्रम ऐ साढ़ा, उत्थै हून 20मां जग ऐ, विष्णु जग। 20 साल होई गे उत्थै यज्ञ होंदे। ते ओह् जगह तीर्थ बनी गेदी ऐ। तुस कदें उस आश्रम च जाओ, दिक्खो नजारा कि इʼयां कोई तीर्थ बनी गेदे न। इन्ने-इन्ने सोह्ने मंदर बनी गेदे, लोक दर्शन करन आंदे। हर साल यज्ञ होंदे, हर म्हीने भंडारे होंदे। कैली कि जित्थै भगवान दा पूजा-पाठ नित्य नियम होवे, उत्थै भगवान वास करी जंदे उस जगह च, देवी-देवता वास करी जंदे। जिʼयां नवें शहर नवचंडी जग होंदा हर साल, ओह् बी 19 साल होई गे चलदे-चलदे। इत्थै असें अजें पिछले साल शुरू कीता, क्योंकि कुछ लोकें दी डिमांड ऐ कि जिʼयां महाराज तुसें अरनिया तीर्थ बनाया, नवें शहर तुस करदे ओ हर साल, इʼयां इद्धर बी करा करो कि लोकें दा भला होवे, लोकें दा कल्याण होवे, बच्चें गी अच्छे-अच्छे संस्कार लब्भन। में दिक्खेआ ना, उʼनें जग्गें च जेह्ड़े बच्चे इक-इक साल सेवा करी ओड़दे, दूई बारी ओह् नौकर होई जंदे, क्योंकि भगवान दी उंʼदे पर किरपा होई जंदी। एह् में बड़े बारी दिक्खेआ, जेह्ड़े बच्चे उत्थै सेवा करदे ना, क्योंकि भगवान दे कम्मां च अपने बच्चे लाने, कि गलत कम्में कोलों बच्चे बचे दे रहो, गलत पासे उंʼदा ख्याल निं जाए। सो बच्चें गी भेजना, "बच्चू, जाओ परिक्रमा करो भगवान दी, जाओ बच्चू, उत्थै सेवा करो, रुट्टी बरताओ, जाओ उत्थै कोई पूजा करो।" क्योंकि साढ़ा इक-इक, दो-दो बच्चा ऐ, उʼनेंगी असें सांभना, उʼऐ साढ़ी जायदाद ऐ। जे ओह् गलत पासे लग्गी गे ते मां-प्यो दा जीवन जींदे गै नरक बनी। में दिक्खेआ केईं दिनें, बड़ी-बड़ी दूर जन्ना ना में पंजाब, हिमाचल च, जेह्ड़े बच्चे नशे करदे उंʼदे मां-प्यो धावां मारी-मारियै रोंदे, ओह् जींदे गै नरक बनियै रौंह्दा घर। इस करियै बच्चें गी अच्छी जगह भेजो, अपने बच्चें गी अच्छी जगह भेजना। बच्चू, भगवान दा आशीर्वाद लैओ, संतें दा आशीर्वाद लैओ, ब्राह्मणें दा आशीर्वाद लैओ। एह् आशीर्वाद जेह्ड़े बंदे गी इʼयां लगदे जिʼयां यूरिया खाद लगदे, अच्छे संस्कार। तो इस करियै एह् जग अस इस्सै लेई कि लोकें दी डिमांड उप्पर, कि एह् बी जगह कोई भगवान दी तीर्थ बनाओ, इत्थै बी भगवान दा नाम चले। ते जित्थै भगवान दा नाम, जगह तीर्थ बनी। तो असें एह् दूई बारी ऐ भई, अजें पैह्ली बारी पिछले साल कीता हा, ते एह् दूसरा जग असें शुरू कीता भगवान दी कृपा कन्नै, गुरुएं दी कृपा कन्नै। एह् जग 9 दिन चलना ऐ। जिदी खैर इन्नी व्यवस्था ते नहीं इत्थै अस करी सकदे, जिन्नी व्यवस्था उʼनें जग्गें च होंदी ऐ, क्योंकि उत्थै पूरा बंदोबस्त होंदा ऐ। इत्थै इन्नी अस त्यारी नहीं करी सकदे, पर फिर बी चलो आस्ता-आस्ता भगवान दी कृपा होग, सब कुछ होई जाना। ते एह् जग 9 दिन चलना। अज्ज शुरू होई ऐ। अज्ज असें केह्ड़ा-केह्ड़ा कर्म कीता, सुनी लैओ। यज्ञें दियां कुछ विधियां होंदियां, यज्ञें दे कुछ अंग होंदे, ओह् पूरियां विधियां करने पौंदियां। यज्ञ भगवान दे तारी ओड़दे। ते जे जग्गें दियां विधियां निं होन ते जग बंदे गी डोबी बी ओड़दे। दक्ष ने बी जग कीता हा, पर ओह्दे च विधि कोई निं होई ते जग जेह्ड़ा ओह्दा अधूरा रेही। इस करियै जग्गें दियां विधियां पूरियां। अज्ज असें केह्ड़ा-केह्ड़ा कर्म कीता, सुनी लैओ। अज्ज असें सब तों पैह्ले गणेश भगवान दा पूजन कीता, देवी-देवतें दा आह्वान कीता कि आओ देवी-देवता, आओ। 9 दिन असें तीर्थ सद्दियै लेआंदे न, देवी-देवता बठाए न, भई आओ, बहो, साढ़ा कारज शुरू होन लगा, साढ़ी मदद करो, सानू आशीर्वाद देओ। जेह्ड़ा-जेह्ड़ा बी इस जग च आग, हे देवी-देवताओ, हे तीर्थो, हे पितरो, आशीर्वाद देओ। कि जग, इʼयै नेह् जग जित्थै होन नी, उत्थै पितर बी जेह्ड़े खुश होंदे, दोनें-दोनें हत्थें आशीर्वाद दिंदे कि शुक्र ऐ साढ़े वंश विच कोई ऐसे बच्चे जम्मे न जेह्ड़े एह् धर्म कार्य करा दे न, पुण्य कार्य करा दे न। जिन्ने दिन तुसें जग्गे च बौह्ना, जग्गे दी पूजा करनी, इन्ने दिन थुआढ़े पितरें गी अमृत पीने गी मिलना ऐ और उʼनें आशीर्वाद देना तुसें गी। ते पितरें दे आशीर्वाद कन्नै केह् होंदा? बच्चे अच्छे पढ़ाइयां करदे, अच्छे बच्चें दियां नौकरियां लगदियां, जेह्ड़े दोष, ग्रह खराब होंदे ओह् खत्म होई जंदे, अच्छे ग्रह न। तो अज्ज असें गौरी गणेश दा पूजन कीता, देवी-देवतें गी बठाया, सद्देआ, हनुमान जी दा पूजन होया, हनुमान जी गी असें स्थापन कीता। हनुमान जी विराजमान होई गे न, देवी-देवते विराजमान होआ दे न। अज्ज इʼयै कर्म होया। पैह्ले कर्म असें कीता पाप घट दान। तुस जेह्ड़ा ओह् ठीपा-ठीपा पाया ना गड़बे च, ओह् केह् ऐ? ओह् पाप घट दान, पैह्ला कर्म। पाप घट दान दा मतलब होंदा कि जेह्ड़े साढ़े कोल पिच्छे कोई पाप होए दे, अनजाने च कुसा चाल्ली बी जेह्ड़े साढ़े कोल पाप होए दे, ओह् असें पाप सारे अज्ज जेह्ड़े उस गड़बे दे बिच पाई ओड़े न। मतलब पिछले सारे पाप जेह्ड़े साढ़े, ओह् असें ओह् प्रायश्चित कीता उʼनें पापें दा। पैह्ला कर्म पाप घट दान होया। फिर दूसरा कर्म तुस दिक्खा दे हे, 10 महादान होए। दिक्खा दे हे ना पंडित जी करा दे हे। एह् 10 महादान जिन्ने नेईं कीते दे होन, उसी बी धर्मराज दे घर, तुसें केईं बारी गरुड़ पुराण घर सुनदे होगे ओ, केईं पुराणें च 10 महादान न साढ़े शास्त्रें च लिखे दे, जेह्दे कोल नेईं होए दे होन, उसी बी अग्गें थाह्रा निं लभदा। उसी फिर देवदूत निं मिलदे, उसी यमदूत मिलदे। दूआ कर्म तुसें 10 महादान कीते न। 10 महादान तुस लिखेआ निं, संकल्प करी करी पंडित जी करवांदे जा दे हे। केह् केह् 10 महादान च? गौ दान, भूमि दान, गुड़ दान, तिल दान, चांदी दान, स्वर्ण दान, घी दान। एह् 10 महादान कीता दूआ कर्म। जग च प्रवेश करने कोला पैह्ले ओह्दियां विधियां करने पौंदियां। 10 महादान कीते जेह्ड़े, 10 महादान दी बड़ी महिमा ऐ, बहुत ज्यादा महिमा ऐ। एह् जेह्ड़ा बंदा करियै गेदा होऐ, ओह्दा अग्गें जाइयै मान सम्मान होंदा, उसी इज्जत मिलदी भगवान दे घर, धर्मराज दी कचैह्री च इज्जत मिलदी। ओह् दूआ कर्म ओह् होआ थुआढ़ा, जेह्ड़ा संकल्प करी करी दान करवा दे। एह् महादान ऐ 10। नमक दान। तो ओह्दे बाद च आई गेआ तीसरा कर्म। तुसें दिक्खेआ कि तीसरा कर्म थुआढ़ा होया कि जेह्ड़ा तुसें कलश यात्रा कीती, उत्थे प्रायश्चित होम होया, हवन होया ना उत्थे गंगा दे किनारे, उसी प्रायश्चित होम आखदे। कि अस अच्छा कर्म करन लगे आं, साढ़े कोल कोई गलतियां होई जाग, प्रभु उसी माफ करेओ। हे भगवान, अस गलती दे पुतले आं, केईं गलतियां साढ़े कोल होंदियां न, उसी माफ करेओ। अस तेरी पूजा करनी ऐ 9 दिन भगवान, असें पूजा करने जोड़े तंदरुस्त रखेओ, अपनी किरपा बनाइयै रखेओ, सानू सद्बुद्धि दिओ कि अस थुआढ़ी देवी देवता पूजा करी सको। ओह् प्रायश्चित होम। फिर उत्थे तुसें दिक्खेआ कि स्नान कराया, पंच गब्बे दा स्नान, गोहे दा स्नान, गूतर दा स्नान, घ्यो दा स्नान, दुद्ध दा स्नान, है ना, नदी दे विच कराया पंडित जी, वेद मंत्रें कन्नै। पंच गब्बे स्नान। कि अस जग्गे च बौह्ने दे काबल होई जाचै, देवी देवतें दी पूजा करने जोड़े होई जाचै। एह् सारे कर्म अज्ज होए। हून बाकी कर्म कल होने, जिʼयां नंदी सराध होना पितरें दा, पितरें गी आवाहन करियै सद्दना, जेह्ड़े थुआढ़े पितर न। नंदी सराध होंदा पितरें दा कार्य। एह्दे च पितर कार्य बी होंदा, पैह्ले शुरू होंदा पितर कार्य। पितर खुश होंदे, शुक्र ऐ साढ़े वंश दे कोई ऐसे सपुत्र न जेह्ड़े कोई अच्छा कर्म करन लगे न। उʼनेंगी आशीर्वाद दिंदे। जिसले पितरें दा आशीर्वाद लगदा ते बंदा तरक्की करदा। बंदे दे बच्चें दे संस्कार अच्छे होई गे। एह् कर्म करने, देव कार्य, पितर कार्य। तो कल कोला एह् पूजा शुरू होनी। एह् साढ़ा दूआ जग अज्ज शुरू होई ऐ। रुद्र जग ऐ, शिव जी दे नांऽ दा अस इत्थै जग करने आं। हरनिये विष्णु जग करने आं हर साल। 2006 दा पैह्ला जग होआ हा। 108 कुंडी जग उसलै, अदूं दा लगातार जग होआ दा। उसलै तुसें लोकें बी बड़ी मदद कीती, सारा बांस इद्धरा गेआ। बहुत, अदूं दा लगातार एह् जग चली आ। नमें शैह्र जेह्ड़ा आश्रम ऐ, उत्थै जग होंदा नव चंडी जग। हरनिये आह्ले च विष्णु जग होंदा, ओह् होंदा 25 दिसंबर कोला लेइयै 3 जनवरी तक हर साल। बड़ा विशाल जग होंदा। 2006 दा चला दा, 19-20 साल होए। जेह्ड़ा नमें शैह्र आश्रम च जग होंदा, उत्थै होंदा नव चंडी जग, माता दा जग। ओह् होंदा 18 मार्च तों 26 मार्च हर साल, क्योंकि ओह् बी बार्डर एरिया, बार्डर इलाके दे लोकें दी डिमांड ऐ कि महाराज जी, इद्धर बी इक जग करा करो, साढ़े इलाके च बी सुख शांति बनी रʼवै। जिʼनें इलाकें दे बिच इʼयै नेह् कर्म होन, ओह् इलाका बड़ी तरक्की करदा। उस इलाके दा कल्याण होंदा, बड़ी सुख शांति मिलदी। ते हर साल उत्थै नव चंडी जग ऐ, पर इत्थै असें रुद्र जग शुरू कीता शिव जी महाराज दा। एह् दूआ ऐ जी, पिछले साल इक कीता हा, हून एह् दूआ जग। एह् भगवान दे आशीर्वाद कन्नै गै होआ दा। जिन्ने चिर ओह्दा हुकम ऐ, इन्ना चिर होना। ओह्दा हुकम नेईं ते कुछ बी नेईं। तो एह् दूसरा जग शुरू होई गेआ अज्ज। एह् 9 तरीक इसदी पूर्णाहुति ऐ। इस जग दा केह् विधि ऐ? सवेरे 8:30 बजे जिʼनें जिʼनें पूजा च बौह्ना होवे, कोई बी बेही सकदा पूजा दे बिच, हर कोई बेही सकदा। 8:30 बजे पूजा शुरू होई जा करनी। इन्ने इन्ने विद्वान अस ब्राह्मण पंडित सद्दे दे न, जित्थै वेद मंत्रें दी गूंज पवे ते लाका शुद्ध होवे, लाका पवित्र होवे, शुद्धि होवे उस लाके दी, जिसलै देवी देवतें दे मंत्र बलोगन, पूजा पाठ होग, कीर्तन होग भगवान दा। 8:30 बजे पूजन शुरू होई जा करना। जिʼनें जिʼनें पूजा च बौह्ना, 8:30 बजे अपना अपना थाली गड़बा लेइयै, द्रुब्बां, फुल्ल, कोई फल, कोई मठेआई लेइयै ते जग्गे च आई जाना। लौंग लाची, ओह् पंडित जी गी पुच्छी लैएओ, केह्ड़ा केह्ड़ा समान पूजा च लेआना पंडित जी। वैसे थाली गड़बा, एह् निक्का निक्का समान, फुल्ल, द्रुब्बां, एह् ते तुसें लेआनियां न। ते बाकी जेह्ड़ा ओह् पंडित होरें गी पता होना, लौंग लाची बी होंदी। जिʼनें बी बौह्ना, एह्दा बड़ा म्हातम ऐ पूजा च बौह्ने दा। बहुत ज्यादा एह्दा पुन्न ऐ महाराज जी। एह् जग्गे कोई इʼयां थोड़े होई गे। एह् जग्गे बड़ी किरपा भगवान दी होवे ते। एह् कोई सधारण कर्म निं, ते कोई निक्का जेहा कर्म होन लगा। समझ लैओ, एह् कर्म इक बेड़ा बना दा तुसेंगी तारने वास्तै। जिʼयां आखदे ना, सतगुरु ने ज्हाज बनाया ते आओ जिन पार लंघना। ते 9 दिन ज्हाज इत्थै आई गेआ, जिन जिन बौह्ना बेही जाओ, पार लंघने वास्तै। संत लोक इʼयां गै औंदे न लोकें गी पार करने वास्तै, लोकें कोलू अच्छे कर्म करवांदे, लोकें दा कल्याण करदे। ते 9 दिन, जिन बी बौह्ना, खुʼल्ली सूट ऐ, बेही सकदा ऐ। 1 दिन बवो, 2 दिन बवो, नेईं ते जेह्दे कोल टैम ऐ, 9 दिन बवो, खुʼल्ली सूट ऐ। जेह्दे कोल नेईं इन्ना टैम ऐ, ओह् 1 दिन जरूर बवो। एह् मौका निं खुंझाएओ। जिसलै बंदा जंदा ना, ते बंदे गी पैह्ले गै धर्मराज क्वेश्चन करदा, "कुतै पूजा कीती आ? कोई हवन करी आया, होम करी आया?" पैह्ले क्वेश्चन ओह्दे एह् होंदे न। ते जेह्ड़ा बंदा उसी केह् जवाब देग? बंदे दे कन्नै ते शरीर बी निं जाना ऐ, बंदे दे कन्नै इʼयै नेह् कर्म अच्छे जाने ऐ, अच्छे कर्म। दिक्खो, पैसा किस लेई कमाना? पैसा कमाना होंदा पुन्न करने वास्तै, क्योंकि पुन्न बंदे दे कन्नै जंदा, पैसा बंदे दे कन्नै निं जंदा। पैसा ते बंदे कन्नै गेटा सिद्धा बी निं जाना, पर जेह्ड़ा तुसें पुन्न करी ओड़गे ना, ओह् थुआढ़े कन्नै उठी जाना होग। ओह् अग्गी च बी निं सड़ना ऐ, कन्नै चढ़ी जंदा। तां जेह्ड़े समझदार स्याने लोक, ओह् पैसे कन्नै पुन्न करदे। पुन्न की करदे? कि पैसा कमाना कैह्दे लेई? जे उस पैसे कन्नै पुन्न निं कीता, ते पैसा कमाइयै केह् करगे अस? उत्थै सोड़गे। इस करियै पैसा, अर्थ पैसे गी आखदे। धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, चार गै दरोआजे न पार होने दे। धर्म किस लेई करना? पैसा किस लेई कमाना? पुन्न करने वास्तै। ते नेईं ते पैसा कमाने दी लोड़, जे पुन्न गै निं अस उस पैसे कन्नै कीता, ते पैसा करगे केह् अस? इस करियै पैसा कमाया जंदा, ओह्दे कन्नै पुन्न होन साढ़े कोल, ते पुन्न जेह्ड़े बंदे दी टौह्र बनांदे, पुन्न आह्ले बंदे दी अग्गें इज्जत बनदी, मान बनदा, सम्मान बनदा। तो एह् कोई बी देई सकदा पूजा बिच, लेकिन ओह् पूजा दी जेह्ड़ी ओह् जो बी ऐ, ओह् तुसें ब्राह्मण जेह्ड़े देवता आए दे न, जिʼनें ब्राह्मणें पूजा करवानी ऐ, पंडितें, में ते जजमान आं पूजा च बौह्ने आह्ला। ओह् पंडित जी पुच्छी सकदे ओ, "पंडित जी, केह् केह् सवेरे लेआना असें पूजा च बौह्ना?" पर जरूर बवो, भामें 1 दिन बवो, 2 दिन बवो, 9 दिन बवो, जरूर बवो। अपने बच्चें गी बʼहालो, फैमिली बʼहालो। एह् बड़ा बड्डा इक मौका होंदा, जेह्ड़ा बंदा इस मौके गी निं सांभे, उसी पछताने पौंदा। तो इस करियै एह् पूजा दा समां 8:30 बजे कोला लेइयै 1 बजे सिद्धा पूजा होआ करदी। बिच ब्रेकफास्ट, 1 बजे दे बाद फिर लंगर होआ करदा। जेह्ड़े सेवादार होने जां जिʼनें पूजा च बैठे दे होने, 1 बजे इक लंगर, 1 बजे होआ करना रोज। फिर ओह्दे बाद सत्संग शुरू होआ करदा, संतें दे प्रवचन होआ करदे। कोशिश करगे संतें गी होर बी बुलाने दी। जे टाइम लग्गा ते अच्छे अच्छे संत बी बुलागे सत्संग करने वास्तै। 1 बजे कोला लेइयै 4 बजे सिद्धा सत्संग होआ करदा, क्योंकि 12:30-1 बजे सिद्धा ते थुआढ़ी पूजा होआ करनी। फिर एह्दी परिक्रमा बद्ध कोला बद्ध करनी ऐ तुसें, परिक्रमा दा बड़ा म्हत्तव। रोज 108 परिक्रमा करो, सवेरे और शामी जरूर करो। क्योंकि परिक्रमा जेह्ड़ी, जिन्नी परिक्रमा करगे, उन्ना अगला पैंडा थुआढ़ा घटना। जेह्ड़ा 84,000 योजन जीवात्मा गी सफर करियै जाने पौंदा ना, धर्मराज जी ते गैल, ओह् 84,000 योजन, 1 योजन च 4 करोह् होंदे, ते 1 करोह् च 1.5 मील होंदा। 84,000 योजन दा जेह्ड़ा जीवात्मा गी सफर करने पौंदा ऐ, एह् परिक्रमा करने कन्नै ओह् खत्म होई जंदी। जग्गे भगवान दी परिक्रमा। और जग्गे भगवान गै सारी दुनिया गी रुट्टी देआ दा। जग्गे गै भगवान सारी दुनिया गी पाला दा। तो अज्ज भी सिर्फ तुसें सूचना गै देनी ऐ। कल्ला कोला सत्संग शुरू होना। बड़ी-बड़ी सोह्नियां-सोह्नियां तुसें अच्छी-अच्छियां सत्संग सनागे। कोशिश करगे अच्छे-अच्छे महापुरुष संत बुलाने दी। ते फिर ओह् केह् होना ऐ, 8:30 तों 1 बजे सिद्धा पूजा, ओह्दे बाद च असें लंगर करा करना। इन्ने दिन तुसें घर कुछ निं बनाना, इत्थै गै खानी इन्ने दिन, दोए टैम। कोई लोड़ निं घर कुछ बी बनाने दी। खुʼल्ला लंगर चलना ऐ, दिन-रात लंगर चलने न इत्थै। क्योंकि भगवान ने जीवन दित्ते दा ऐ, ते जीवन इस करियै दित्ते दा ऐ कि कुछ करियै जाचै। जे कीता कक्ख निं, अग्गें मूंह केह् दसगे? तो एह् 1 बजे फिर लंगर होआ करना। जेह्ड़े इत्थै सेवादार, पूजा करने आह्ले, होर बी जेह्ड़े कोई हैन, 1 बजे अद्धा घैंटा असें लंगर दा रक्खना, ओह्दे बाद फिर सत्संग शुरू होई जा करना। अद्धा घैंटा, 1:30 बजे सिद्धा लंगर असें खत्म करी ओड़ना, फिर बंद करी ओड़ना, फिर शामीं आह्ली रुट्टी बनानी। फिर इक लंगर साढ़ा आरती दे बाद च होआ करना, 4 बजे दे बाद। 4 बजे दे बाद च जेह्ड़ा बड्डा लंगर होआ करना, 4 बजे दे बाद च बड्डा भंडारा, बड्डा लंगर रोज होना। तो 1:30 बजे कोला लेइयै 4 बजे सिद्धा सत्संग होआ करग, संतें दे प्रवचन होआ करग, महापुरुषें दियां जो भी, मतलब, प्रवचन जरूर सुनने। अपने-अपने रिश्तेदारें गी सद्दी लैओ, भैनें-भ्राएं गी सद्दी लैओ, आओ भाई, साढ़े पिंड जग्ग बैठे दा, कन्नै परिक्रमा करो, कन्नै पूजा करो, कन्नै सत्संग सुनो। साला बाद फिर मौका लगना इʼयै नेहा। एह् मौके बार-बार नेईं लगदे। तो इस करियै 4 बजे सिद्धा सत्संग होआ करग रोज, 4 बजे फिर आरती दे बाद फिर लंगर भंडारा असें खोह्ली ओड़ा करना, जेह्ड़ा बड्डा भंडारा रोज। एह् सूचना मेरी सुनी लेई सारें। एह् सूचना, 8:30 तों 1 बजे सिद्धा पूजा भगवान दी होआ करग, जग्गे दी। 1 बजे कोला लेइयै 1:30 बजे सिद्धा लंगर होआ करग, फिर 1:30 बजे लंगर बंद होई जा करग, फिर सत्संग शुरू होआ करग, 4 बजे आरती दे बाद फिर लंगर होआ करग। दो टैम लंगर होआ करना ते दो टैम। हून सुनो, अज्ज दा जेह्ड़ा लंगर ऐ, दौनें टैम, अज्ज जेह्ड़ा सवेरे भी ब्रेकफास्ट दा लंगर ऐ, पूड़ी, आलू, कड़ाह्, जो भी, ओह् सवेरे आह्ला लंगर ते हून जेह्ड़ा आरती दे बाद लंगर ऐ, दाल, चौल, अंबल, कड़ाह् भी बने दा ऐ, सब कुछ। एह् साढ़े बिक्कू शर्मा, एह् बिक्कू शर्मा दे नांऽ दी ताड़ी मारो। एह् बच्चा साढ़ा इत्थै, एह् कन्नै गै आखा, "महाराज जी, पैह्ला लंगर मेरा शुरुआत करो।" ते थुआढ़े ग्रां दा गै बच्चा ऐ बिक्कू शर्मा, इत्थै गै होना कोल गै। अज्ज दा लंगर उंʼदी तरफा, सारे दिना दा, दौनें टैमें दा लंगर, सवेरे आह्ला लंगर भी उʼनें कीता, शामीं आह्ला जेह्ड़ा हून लंगर आरती दे बाद ओह् भी उʼनें गै कीता। मावां इʼयै नेह् बच्चे जम्मन, इʼयै नेह् नौजवान जम्मन, जिंʼदे कोल धर्म कार्य होवे। नेईं ते आखना, "भगवान, बस इʼयै नेह् बच्चे साढ़े दियां सोचां बनी जान, इʼयै नेही जगह साढ़ा पैसा लग्गे।" दो किस्म दे पैसे होंदे, इक लक्ष्मी होंदी, इक महालक्ष्मी होंदी। लक्ष्मी ओह् होंदी जेह्ड़ी गलत कम्में च लगदी, शराबें-कबाबें च लग्गी जानी, जुए च लग्गी जानी, मुकदमें च लग्गी जानी, उसी लक्ष्मी आखदे। इक महालक्ष्मी होंदी, महालक्ष्मी ओह् होंदी जेह्ड़ी इʼयै नेह् कम्में च लग्गे, पूजा-पाठ च लग्गे, तीर्थें उप्पर लग्गे, कादशी मोखो, पुन्नेआ मोखो, यज्ञें च लग्गे, उसी महालक्ष्मी आखदे। भगवान गी आखना, "प्रभु, साढ़े घर महालक्ष्मी आवे, जेह्ड़ी अच्छे कर्म साढ़े कोल करवाए।" तो बिक्कू शर्मा, बिक्कू शर्मा ना उंʼदा नाम, कुछ होर ते नेईं ऐ? विजय, केह् नाम दा? हां? मत मेरे कोल गलत ते नेईं होई? हां? बिक्कू? हां, बिक्कू शर्मा थुआढ़े इस ग्रां दा बच्चा ऐ और अज्ज दा लंगर, ओह्दे नांऽ दी फिर ताड़ी मारो। ओह्दे पितरें गी शांति मिले और भगवान ओह्दी कमाई च बरकत करे, ओह्दे अन्न-धन दे भंडार भरोची रौह्न। भगवान अग्गें साढ़ी इʼयै, जग्गे भगवान अग्गें प्रार्थना कि उसी भगवान होर ज्यादा मालोमाल करे ते इʼयै नेह् कम्म मते करे। तो कल दा लंगर जेह्ड़ा साढ़ा, ओह् साढ़े पंडित रामधन जी, पंडित रामधन और स्वर्णो देवी, पंडित रामधन ते स्वर्णो देवी दो जने मिलियै लंगर करा दे न। कल दा लंगर उंʼदी तरफा ऐ, जेह्ड़ा सवेरे आह्ला लंगर ऐ, ओह् आश्रम दी तरफा होआ करदा। शामीं आह्ला लंगर जेह्ड़ा ऐ, ओह् पंडित रामधन हुंदी तरफा। कोई भी बंदा करी सकदा, सवेरे भी करी सकदा, शामीं भी करी सकदा, खुʼल्ली छूट ऐ। वैसे भी लंगर बुक होई गेदे न जेह्ड़े शामीं आह्ले न। जे कुसै ने करना भी होवे तो सवेरे अस उसी लंगर दा टैम देई सकने आं। अजें इक-दो दिन सिर्फ बचे दा ऐ। अच्छा, कल दा लंगर जेह्ड़ा ऐ, ओह् साढ़े रामधन पंडित जी और स्वर्णो देवी, उंʼदे नांऽ दी बी ताड़ी मारी ओड़ो। कल दशहरा, आरती दे बाद उंʼदा लंगर होना। में पैह्लें तुसें गी सना दा, इन्ने दिन तुसें घर चुʼल्ल गै निं बालनी, इत्थै गै प्रसाद पाना, इत्थै गै सेवा करनी, इत्थै परिक्रमा करनी, इत्थै गै पूजा करनी। अपने बच्चें गी बी भेजना, बच्चें गी जरूर भेजना, क्योंकि साढ़ी जायदाद साढ़े बच्चे न। साढ़े बच्चे अगर इस पासे लग्गी गे ना, ते समझी लैओ साढ़ा जीवन स्वर्ग बनी गेआ। ते जे बच्चे साढ़े नेईं आखे लग्गे, ते समझी लैओ साढ़ा जीवन नरक बनी गेआ। बच्चें गी भेजो, जाओ बच्चो, उत्थै सेवा करो, लंगर बंडा करो, प्रसाद, परिक्रमा करो, झाड़ू मारो, सेवा करो। एह्दे कन्नै बच्चें दियां नौकरियां लगदियां, बच्चे तरक्की करदे, पढ़ने गी तेज होंदे। में दिक्खेआ ना जग्गे, में अरनिये दिक्खेआ, नमें शैह्र दिक्खेआ, जेह्ड़ियां मावां बच्चें गी भेजी, इक-इक साल सेवा करदे ना, दूई बारी नौकरियां लग्गी जंदियां। क्योंकि भगवान दे घर कदें समां जेह्ड़ा व्यर्थ नेईं गवाना। कुतै करियै दिक्खो तुस भी किʼयां, मतलब, चमत्कार करदा रेहा। भगवान दे घर कोई, भगवान दे, तुगी पता ऐ, हजारां हत्थ न, हजारें हत्थें कन्नै दिंदा ओह् जिसलै दिंदा। ते मीर होंदे गै ओह् लोक न जेह्ड़े लोक इʼयै नेह् कम्में दे बिच अग्गें होंदे। जेह्ड़ा बंदा, दलिद्दरी बंदा इʼयै नेह् कम्में च नेईं आंदा, उʼन्नै दलिद्दरी सारी उम्र रौह्ना, उʼन्न दुखी गै रौह्ना, भी पक्का स्हाब लाओ। ते ओह्दे बाद च साढ़े महंत श्याम शर्मा जी जेह्ड़े मंदर आह्ले, महंत श्याम शर्मा ना उंʼदा नांऽ, श्याम शर्मा, हां, महंत श्याम शर्मा होरें 5100 रपेआ भेजेआ इस जग्ग च, मतलब हवन समग्री लेई लाई लैओ जां साधु-ब्राह्मणें दी दक्षिणा लेई। तुसें गी पता ऐ, लक्खें रपें दा कम्म होंदा ऐ, ज्हारें दा निं होंदा ऐ। जग्गे जेह्ड़े होंदे न, लक्खें रपें दे होंदे न। तो आहुति उʼनें, आहुति पाई ऐ 5100 रपेआ। 5100 रपेआ साढ़े महंत श्याम जी, उʼनें 5100 रपेआ, जेह्ड़े खलके मंदर दे महंत न, 5100 रपेआ भेजेआ, "भाई महाराज, साढ़ी भी आहुति पाई ओड़ेओ इस जग्गे च, चाहे ओह् हवन समग्री खरीदो, चाहे घ्यो खरीदो, चाहे जो भी थुआढ़े कोल ओह् बिच पाई लैओ।" तो भगवान उंʼदे बी अन्न-धन दे भंडार भरियै रक्खो, उंʼदे नांऽ दी बी इक ताड़ी मारी ओड़ो, महंत हुंदे नांऽ दी। तो दूसरा, एह् सूचना मेरे कोल अज्ज आई ऐ ते कल कोलू एह् टाइम टेबल नेईं दस्सेआ। अज्ज पैह्ला दिन ही, बड़ी व्यवस्था, पैह्ले दिन बड़ी दौड़ होंदी, तुसें पता, बड़ा कम्म करने। कल्ला कोलू पूरा टाइम टेबल फिक्स होई गेआ थुआढ़ा। 8:30 तों 1 बजे सिद्धा पूजा, ओह्दे बाद च लंगर, अद्धा घैंटा लंगर, फिर 1:30 बजे कोला लेई 4 बजे सिद्धा सत्संग होआ करना, संतें दे प्रवचन होआ करने। कोशिश करने अच्छे-अच्छे संत बुलाने दी, जिंʼदे-जिंʼदे कन्नै कंटैक्ट होंदा। 2 घैंटे जेह्ड़े इत्थै सत्संग होआ करना, ते तुसें सत्संग च भी आना, पूजा च भी आना, परिक्रमा भी करनी, होर भी सेवा जेह्ड़ी लब्भदी ऐ, ब्हारी मारने दी सेवा भी करनी, शर्म नेईं करनी। जेह्ड़ा शर्म करियै ओह् गेआ। भगवान दे घर भिल्लनी ने भगवान ब्हारी मारियै गै पाए दा। मीरा ने भगवान जेह्ड़ा संतें दे जूठे भांडे मांजियै गै पाए दा। नेईं गांदा नेईं ऐ, "मीरा संतां दे जूठे भांडे मांजदी, मीरा संतां दे जूठे भांडे मांजदी, ओ मीरा संतां दे जूठे भांडे मांजदी।" मीरा संतां दे जूठे भांडे मांजदी। मीरा संतां दे जूठे भांडे मांजदी। मीरा संतां दे जूठे भांडे मांजदी। महाराज जी, एह् पिछले हफ्ते सतवाह मकेरियां होआ दा। तुसें दिक्खेआ होना जरूर, एह् सत्संग साढ़ा तुस नहीं दिक्खा दे, एह् देशें विदेशें च लोक दिक्खा दे, अपने अपने घरें बेहियै दिक्खा दे न। और चैनल दे माध्यम कन्नै पिछले हफ्ते ब्यास नदी दे कंढे सतवाह होआ, बिल्कुल इʼयां ब्यास नदी दे कंढे मकेर। ते महाराज जी, सेवा भी उʼनें लोकें दी, जेह्ड़ियां ग्रां दियां माता न, जनानियां, उʼनें पैह्ले भांडें दी सेवा करनी। लंगर रोज होंदा हा उत्थै। पैह्ले उʼनें भांडें दी सेवा च पेई जाना टुट्टियै, सारियें कट्ठियें होई। ते जेह्ड़े बाह्रा दे लोक आए दे होने, दूरा दूरा ग्राएं दे, पैह्ले उʼनें लंगर उʼनेंगी खलोआना, आपूं उʼनें सेवा करनी पूरे ग्रां ने। जिस ग्रां च सतवाह होआ, महाराज, जनानियां पेई जाना टुट्टियै भांडें गी, ते जेह्ड़े बाह्रा दे लोक होंदे हे, पैह्ले ओह् उʼनेंगी खलांदे हे, भी तुस खाओ, तुसें दूर जाना। ते ओह् भांडे मांजदे हे ते मी सेवा उत्थै दिक्खी। सेवा जेह्ड़ी ऐ, सेवा बड़ी अच्छी चीज ऐ। सेवा कन्नै शरीर तंदरुस्त रौंह्दा साढ़ा। रोग निं उस बंदे गी रौंह्दे जेह्ड़ा जग्गें च, सत्संगें च सेवा करै। अगर रोगें दा नाश करना ऐ ते सेवा जेह्ड़ी जरूरी ऐ, सेवा करदे शरमाना बी है नहीं। एह् जेह्ड़ा शरमाइयै, भगवान दे घर कैह्दा शरमाना महाराज जी? एह् भगवान दा घर ऐ, इत्थै शर्म करियै ते गे अस। मैं खुद सेवा करना, मैं खुद झाड़ू मारना। क्योंकि भगवान दे घर कुतै महाराज जी माड़ा जिहा सानूं थाह्रा लब्भी जा सेवा करियै, कोई भगवान दी दृष्टि पेई जाग साढ़े पापियें पर, कुतै ओह्दे घर च सेवा करगे, खरे ओह्दी कुतै दृष्टि पेई जाए ते साढ़ा पापियें दा कल्याण होई जाए। इस स्हाब कन्नै करना। बस इʼयां, मतलब, 9 दिन तुसें सोचना कि साढ़े तरने लेई इक किश्ती आई दी ऐ। शिव जी महाराज ने किश्ती भेजी ओड़ी ऐ, ज्हाज भेजी ओड़ेआ साढ़े तरने लेई। 9 दिन असें ते सेवा करियै अपना कल्याण करना। तो एह् मेरी सूचना हा, जेह्ड़ी मैं तुसें गी देई ओड़ी ऐ। बाकी सूचना तुसें गी रोज दिंदे जा करगे, जेह्ड़ी बी होग। तो जेह्ड़ा बी कुसै ने लंगर करना होग, ओह् सुखदेव गी मिली लै, जां मैं इत्थै गै होना 9 दिन। हां, ते ओह् लिखने पौंदा भाई, क्योंकि जिʼनें पैह्ले दा आखे दा ऐ, फिर उंʼदा असें एडजस्ट करना होंदा, भी तेरा भाई सवेरे होग, तेरा शामी होग। तो इस करियै जिʼनें अपनी इच्छा कन्नै, कोई जरूरी निं ऐ, क्यों असें भगवान अग्गें इक्को गै प्रार्थना कीती दी ऐ कि मैं 20 साल होई गे जग्गें गी करी, मैं जिंदगी च कदें कुसै कोला कोई रपेआ मंगेआ निं ते ना परमात्मा मंगाए। मैं जित्थै बौह्ना होन्ना ना, भगवान दे भरोसे पर बौह्ना। बस, मी एह् भावना गी लेइयै ना, चलो कोलू लग्गी जान ते कल्याण होई जा, कोलू लग्गन ते कल्याण हो, और पैसे कमाने किस लेई? कमाई कमाई अंदर सुटदे गे ते ओह्दा कोई फायदा कोई, ओह्दा फायदा कोई? तो इस भावना गी लेइयै मेरा एह् सवाल, मैं जित्थै कार्यक्रम करन जन्ना ना, मैं ना कोई पर्ची छपांदा, ना कोई ग्राही कुसै कोलों लैंदा। हां, जिन्न अपनी इच्छा कन्नै देई ओड़ी, समझ लैओ, अमृत। आखदे ना, "मांगे मरण समान है, मत कोई मांग्यो भीख, मांगन से मरण भला, जे सतगुरु की सीख।" जेह्ड़े असली संत होंदे न, ओह् कदें कुसै कोलों मंगदे निं, उंʼदे कोल अपने आप रब्ब सुटदा जंदा। तो एह् गल्लबात ऐ, में आखना कि में कुतै बी प्रोग्राम करना, बड्डे बड्डे जग्ग करना, एह् ते बिल्कुल नार्मल जग्ग ऐ। मतलब, जेह्ड़े 108 कुंडी जग्ग बी में कीते, लेकिन मेरा एह् सुभाऽ, कदें बी में जिंदगी च, तुस कुतै बी दिक्खी लैएओ, ना में कुसै दे घर गेआ, भाई, मिगी 10 रपेऽ देओ, ना में कदें कोई पर्ची छपाई। मेरा कम्म ऐ, जेह्ड़ा कर्म ऐ, ओह् में करना ऐ, जेह्ड़ा थुआढ़ा कर्म ऐ, तुसें करना। ते आखदे, जेह्ड़ा बगैर मंगे कोई देवे, ओह् अमृत होंदा। ओह् अमृत, ते मंगियै जेह्ड़ा, ओह् कुछ निं। तो इस करियै में आखा ना, अपनी इच्छा कन्नै जो तुस करना चांह्दे ओ, जो थुआढ़ी इच्छा, जिन्नी थुआढ़ी जेब ऐ, इन्ना गै करना, फालतू निं करना, जेह्दे कन्नै करियै दुखी हो। ओह् बी दान निं होंदा कि जेह्ड़ा इʼयां अपने बोझे कोलू बद्ध करी ओड़ेआ, बाद झुरदे रेह्, झुरदे रेह्, ओह् दान लगदा गेआ। दान ओह् करना जिन्ना हारा खुशी खुशी कन्नै करना। जेह्ड़ा खुशी कन्नै करना, ओह् दान रब्ब दे घर जंदा। ते जेह्ड़ा देइयै झुरदा रʼवै बंदा, ओह् दान खत्म होई जंदा। चाहे तुसें कोई लंगर करना, कोई सेब लाने न, केले लाने न, कड़ाह लाना, गुलाब जामुन लाने न, रसगुल्ले लाने न, ओह् थुआढ़ी इच्छा ऐ अपनी, लाई सकदे ओ तुस खुʼल्ले। लोक ते बथेरा बथेरा, मी ओह् मणिमहेश गेदा हा पिछले 15-20 दिन पैह्ले, जिसलै फ्लड आया 24 गी, महाराज जी, दिक्खियै हैरान। जिस जगह दे विच इक सिलेंडर 10,000 दा पौंदा, उस जगह च लोक गुलाब जामुन खला दे, गजरेले खला दे, काढ़े खला दे, हत्थ जोड़ी जोड़ी। माल पूड़े खलांदे, महाराज जी, दिक्खियै हैरान होई गेआ। अस पापी ते इʼयां बाहर सिर्फ अपना गै ढिड्ड भरन आए दे। जित्थे बंदा नहीं पुजदा, उत्थे महाराज जी हत्थ जोड़ी जोड़ी गजरेले, माल पूड़े, गुलाब जामुन, रसगुल्ले, बर्फियां, लोक हत्थ जोड़ी जोड़ी, "महाराज खाओ, महाराज खाओ।" उंʼदे लोकें गी दिक्खियै पता लगदा कि कुछ करियै जाओ, क्योंकि ओह् पैह्ले बी लोक मीर न, अज्ज बी परमात्मा ने उʼनेंगी मीर बनाए दा। जेह्ड़ा दान नहीं करदा, ओह् कदें मीर होई गै नहीं सकदा, महाराज, कदें नहीं होई सकदा। दान करने आह्ला गै अमीर होंदा ते दान करने आह्ले दा ते धन बी शुद्ध होंदा, मन बी शुद्ध होंदा। तो एह् सूचना हा। हून तुस सारे, अज्ज टैम होआ दा, दूरा आई दी संगत, जाना, रोटी लंगर त्यार ऐ। हून सारे खड़े होइयै भगवान दी आरती करी लैओ। अज्ज थक्की बी गेदे ओ तुस सारे। तो हून आरती दे बाद तुसें पैह्ले प्रसाद लैना, ओह्दे बाद च लंगर खाइयै सारे जाना। लंगर प्रसाद खाइयै जाना ते रोज लंगर तुसें इत्थै खाना, दो टैम, सवेरे ते शामीं। बोलिए, बोलिए। हां, श्याम लाल, श्याम शर्मा, हां, बोलिए आप। बिक्कू दा भी, हां, थोड़ा ही बोलिए। परसों? तो कल बोल दे। तो इस करियै भाई, लंगर वैसे भी बुक होई गे ने, एक अद्धा दिन जरूर। हां, जेह्ड़ा भी कोई करे, उसी अस सवेरे च पाई लै करगे। करगे एडजस्टमेंट कुसै चाल्ली, जिन्नी भी देना, पर पैह्ले पैह्ले लखाई ओड़ेओ, जिन्न जिन्न भी अपना लंगर रखना। तो कल पंडित रामधान हुंदा लंगर ऐ। पंडित जी आखा दे ने, इʼनें गै सूचना दित्ती ऐ, स्वर्णो देवी ते रामधान कल इंʼदी तरफा लंगर ऐ आरती दे बाद च। श्याम शर्मा साढ़े महंत, उʼनें 5100 रपेआ जग्गे च दान कीता, ओह् बी पाइयै, चाहे ओह्दा अस हवन लैचे, चाहे घ्यो लैचे, चाहे कुछ बी लैचे, चाहे ब्राह्मण गी दक्षिणा देचे। तो अज्ज दा लंगर साढ़े बिक्कू शर्मा नौजवान साढ़े, इस सारा दिना दा लंगर उंʼदी तरफा। तो एह् सूचना हा। परसों दा भी लंगर साढ़े पंडित जी आखा दे दौलत राम हुंदा, पर ओह् चलो कल देगे, क्योंकि परसों कुसा दा है ते नहीं है, ते फिर परसों कल उंʼदी सूचना करगे। हां, तो हून आरती कर लो, फिर तुस लंगर। हरि ओम जय शिव ओम। हरि शिव ओम। सदा शिव। सदा शिव। हर नाम के पारा। ओम हरे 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 महादेव। एकानन चतुरानन पंचानन राजे। बोले पंचानन राजे। हंसानन गरुड़ासन। हंसासन गरुड़ासन। वृषभानन साथे। ओम हर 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 महादेव। दो भुज चार चतुर्भुज। दस भुज ते सोहे। बोले दस भुज ते सोहे। तीनों रूप निरखता। तीनों रूप निरखता। त्रिभुवन मन मोहे। ओम हर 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 महादेव। माला बन माला रुद्र माला धारी। बोले रुद्र माला धारी। चंदन मृग मद सोहे। चंदन मृग मद सोहे। बोले शुभकारी। ओम हर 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 महादेव। श्वेतांबर पीतांबर बागंबर अंगे। बोले बागंबर अंगे। सनकादिक ब्रह्मादिक। सनकादिक करके माटी में तीनों एकता। ओम हर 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 महादेव। त्रिपुर स्वामी जी की आरती जो कोई रोज गावे, स्वामी प्रेम सहित गावे। कहत शिवानंद स्वामी, कहत हरि हर स्वामी, मनवासत बल पावे। ओम हर हर ओंकारा। जय शिव ओंकारा। बोले हरे शिव ओंकारा। ब्रह्मा विष्णु सदा शिव। भोले भाले नाथ महाशिव। हर गांगे तारा। ओम हर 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 महादेव। बोल सियापति रामचंद्र भगवान की जय। पवन सुत हनुमान की जय। उमापति महादेव की जय। लक्ष्मी नारायण भगवान की जय। राधे गोपाल भगवान की जय। जानकी नाथ भगवान की जय। गौरी गणेश भगवान की जय। 24 अवतारों की जय। 12 ज्योतिर्लिंगों की जय। सप्तपुरियों की जय। कुंजा शक्ति पीठों की जय। मुनि वेद व्यास की जय। मुनि शुकदेव की जय। देव ऋषि नारद की जय। सनकादि ऋषियों की जय। ब्रह्म ऋषियों की जय। देव ऋषियों की जय। राज ऋषियों की जय। सप्त ऋषियों की जय। अपने-अपने गुरु महाराज की जय। अपने कुलदेव महाराज की जय। स्थान देवता की जय। ग्राम देवता की जय। मसान देवता की जय। 33 करोड़ देवी-देवता की जय। गंगा मैया की जय। भारत माता की जय। गौ माता की जय। गीता माता की जय। श्री श्रीमद् भागवत महापुराण की जय। चंद्रभागा मैया की जय। चार वेदों की जय। छह शास्त्रों की जय। 18 पुराणों की जय। उपनिषदों की जय। समस्त तीर्थों की जय। समस्त पितरों की जय। तुलसी शालिग्राम भगवान की जय। हरि भक्तों की जय। शिव भक्तों की जय। शक्ति भक्तों की जय। यज्ञ नारायण भगवान की जय। सनातन धर्म की जय। गौ ब्राह्मण की जय। सर्व संतों की जय। धर्म की जय हो। अधर्म का विनाश हो। प्राणियों सद्भावना। विश्व का। जयकारा शेरावाली दा, बोल सांचे दरबार की जय। जयकारा वीर बजरंगी, हर हर महादेव, शिव शंभो।